Бачигоапу, буэ эйниэ дудуэсэ талавани ангодзапу. Буэ гэлипу давава, давсонка давава, элувэ, дудуэсэвэ, сахари чиндзова, симсэвэ. Буэ эси дудуэсэвэ эй дзакади, тёркади, ангодзапу. Тойнга дудуэсэ бивэни ми эвси хэм нидэрахамби. Тотапи муэвэ дзапара, юри эвси. Крахмал энугуй. Эси давава дзапара, нучку пасиди цасугуй. Дзобогой. Амба элу. Давава цасухамби. Эси элувэ цасумби. Буэ туй цаси. Элувэ цасухамби. Эвси нэри. Эси кала пуйлухэни. Муэ пуйлухэни. Ми эси тавси дудуэсэвэ нангали. Пуйлухэни, эси тул-тул суйлюри дудуэсэвэ. Сэмби комбочи нэри пуюхэмби дудуэсэвэ. Эси гичи муэвэ нэри дудуэсэвэ. Эси моки дудуэсэчи нэри давава. Давава нэри, тотапи элувэ эвси нэри. Сахари чиндзова нянга нэри. Тотапи симсэвэ. Суйлюгуй. Камор суйли. Гэ, гэсэ сиагоари.